Dewek tiang sami, nggih. Dewek tiang jagi ngarepin ragandane puniki, sareng dane pangemong krame, anu purbanada sami olah-olah mandege, dumeteng dane pembayun ragandane, kang handar bepesengan Mami Ati, nggih. Iya, Ti. Iya, Ti, ting. Mangdane enggal manjing pesepan. Mapan sami puniki pacang ngantos miranti punang kerohan. Yen ragandane sampun cawis, hambakte punang sekatahing raja brane kang patut katingal ring sampun cawis, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salam ugama, tresna sejroning kayun umat Muhammad. Sampun tampi minakadi wajib tuting salam tampi punang salam dewek titiang. Dewek matur, alhamdulillah. Ping kalih, dewek tiang lajeng punang atur tumibeng persagungan ingkang linggih kerame. Para pangageng penata ningrat sane wonten lungguh ring pedemare penegare miwah para dane-dane sentane-sentane luwih. Penata ningrat tur malih kang kabaos dane kepala desa miwah sairingan dening kadus, yadia RT, tur malih pangemban-pangemban, pangaraksa linggih krama, miwah subraka sana, para lembi sana, budiya sana, samia tan ana kari mangkantun, samia lungguh atap linggih kang kabaos linggih krama sami, dewek matur neda panugraha. Dikit, nanging saking upruwe dewek tiang sampun karungrungan sajeroning tuas wardaye, inggih, mapan puniku menawi sajeroning sawijining budaya puniki jagi ngentengin punang pangarsiang wacane, nggih. Dawek. Dewek tiang puniki kang sampun ragandane wikan. Dawek. Kumaweruh linebeng sajeroning sane tetami umum kang wonten sajeroning pangandike sane wau. Dawek. Kalangkung becik yen dewek tiang puniki kang dadi kahandel. Dawek. Jagi ngarepan ragandane puniki. Dawek. Dan saking sami kang melinggih puniki. Dawek. Aduh, saking datan kahetang orang kita. Dawek. Iki kang jadi penawun dewek tiang. Yen ragandane maksih malih datan hangetang tiang kang dadi pangarsi puniki. Dawek. Sampun kabaos, hikang para sentane-sentane kang darba onang ring linggih kerama. Iku awinane dewek. Durung kocap antuk ragandane puniki. Durung kocap. Durung kodang antuk ragandane. Durung kodang. Inggih. Awinane dewek matur. Sentane-sentane luwih kang darba onang. Ya raga peringgih. Darba onang sajeroning pawacane, dawek. Nang raga ngandika. Yen mangkane inggih. Becik. Dawek. Yen dewek tiang linebeng sejeroning amung-amung sentane menawi kurang pas niki. Inggih, nasa. Kasisi dewek tiang sentane agung. Inggih. Patut. Nanging ring wanci puniki dewek tiang jagi pangarsewan. Kahanten atuk sami. Inggih. Pun puniki, kang dadi pawarti saking leluhur dewek tiang. Inggih. Inggih. Lan warse, kirang langkung 40 warse tilar saking negare anu jeng Lombok Tengah lan mangkin Oh, dah. Inggih. Nyambung malih. Nyambung malih. Iku kang sepisan tan wenten liya, kang dadi manah dewek puniki, kang egar atur ragandane, kang manunggil malih sareng leluhur dewek tiang, kang manunggil sane rihin sareng sane leluhur, jeng rame kemanten puniki. Iya, iku mangke. Kang sepisan. Betul. Kaping kalih kang sane kang melungguh malih ngareping ragandane puniki. Nggih. Maksih hakuning sejeroning tuas wardaye, inggih. Maksih iwuh-riwuh tuas wardaye, mapan sapedine sane rihin sampun jagi hamupute punapun. Ical saking mitre lan, oh, inggih. Lan dewek puniki sampun jagi hanarime pawarti agung saking warga rawis sanak lagi. Mapan ingkang pacang rauh kang dadi pembayun pangarse wacane puniki. Kalangkung graja main tembang-tembang gune. Dinukung dening suarane tan pendah makadi Mus Mulyadi tur malih kalangkung jero pawikanipun ring kami. Punika dadar-dadar angin raganan arep jagi wijining panggegaran. Oh, inggih. Wantah-wantah sepisan. Inggih. Iqra bismi rabbika, bacalah dengan nama Tuhan. Allah ingkang sampun nyipta. Rabbikal ladzi khalaq, Tuhanmu yang telah menciptakan. Ciptane wong saking rera iku. Khalaqal insana min 'alaq, menciptakan manusia dari segumpal darah. Ugi wong sagung. Allamal insana, dan dia mengajari semua manusia. Hapa kang durung kawikan. Apa yang belum diketahuinya. Iku jalaran ngiring sami den lestari adat budaya duking kuna, para generasi daweg ngiring muruk base, tembang lan tulis, sorong serah aji krama duking kuna. Alan agung, alan minangka perwaning atur pedewek titiang antuk jeng hingkang lungguh ring at. Jane kang lawaning aji. Pada mari. Tur malih nampak rumah. Olen. Olen. Inggih, tahu ni, tahu, tak segera. Belum punya kempek, sukun, dok. Ah, inggih, dok. Tahu. Ini kecapi. Ini semen, mau kepar, belum pada baru, ya, ini. Ini semen kurang. Anu, pasal umur tua atas seket, satu kadang. Oh. Tahu. Inggih. Nyana, kira-kira, 60. Nampak? Niki, niki, inggih. Udah, jinah? Udah, jinah. Dane Pembayun, dane Pengemong Krama, Pengemban Adat, para pinisepuh Penegara Mangkung, Tuan Guru, Tuan Guru sane kang jagi rauh ring paseban puniki, dewek tiang kaprajake antuk dane kepala desa, ingkang wonten ring jiwa dewek tiang puniki. Kabaos pengemong krama, tur malih kapenikayang antuk dane pengemban adat Timuq Rurung Penegara ingkang wonten ring dewek tiang puniki. Tur malih sane pinisepuh, pinisepuh adat lan sang hanembe karya. Ring dina puniki, dina Minggu tanggal 14 bulan Juli taun 2005, naler piranti krama adat puniki kang wonten ring arepan dane sami puniki naler sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang inggih nurge sami dewek tiang kapenikayang pacang memenggal jinah krama adat kalih kemanten anyar kang sampun kodal antuk dane purusane wau, ten saq bedoe arti daweg, ten sasampun kalih jinah krama adat sampun kapenggal tan onang malih wonten gugatan-gugatan anyar malih atau gugatan-gugatan baru. Saq nomor 2, ten sasampun kalih jinah krama adat pacang kapenggal, handap pangandike atau pangandike. Seluruh perbedaan pendapat saq terjadi eleq awal dateng akhir ke waktu saq pegading gadis niki atau dedare niki, yen terjadi wenten perbedaan pendapat, ten ngiring saling maaf, nggih. Nol nol, putiq marep piring, salah marep pelungguh. Inggih, ring dina puniki, dina Minggu, tanggal 14 bulan Juli taun 2009, tiang penggal jinah krama adat, Rane Diah Baiq Mas Dewati, Dijeng Lalu Mas Suwargi, Timuq Rurung Padamara, kang sampun sida majangkep sareng Lalu Sutriawan, Dijeng Haji Lalu Mustirun, Mangkung nanging asal Padamara, nang aji 100, nang tandase, olen 60, pemungkal jinah kalih dasa. Mudah-mudahan, nggih, penganten niki ia endait sepuh kemeresan bareng saq ndeq kecil pade kenatas dunia. Inggih, ndeq ading ndeq peseang isiq isiq bekali. Mudah-mudahan bedoe rezeki seluq-luqn, saq halal dan digunakan di tempat yang halal. Mudah-mudahan bedoe bije, saq bini atau laki, saq enges, saq solah, saq sehat, yang jujur, beriman dan bertakwa, pada berguna untuk nusa bangsa dan agama, dan bakti endah gon mami atau mami bini, dan nggih, terutama sekali kepada Tuhan Yang Maha Esa. Yang ngiring penggal jinah dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, sampun penggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.